Se fa saber, per orden del sinyor alcalde, el programa de fiestas del día 14, viernes, de 2009. A las 13 horas, al mediodía, pa baldear las campanas, farem como los d'Estadilla, espientarem el campanal tota la chent de la villa. Para cuenta, Cabuñegas, que n'hai un concurso de bodegas. Y no seigaz tan chambrozas, posa-te la muda limpia y subi-te-ne a las carrozas. Las penyas en los trautors armarem buen somatén y pa veyer las majas mos chuntarem tota la chent. Y tos vaz a quedar mudos, perque este anyo tornarem a sacar los cabezudos. Viene. Qué pasa? Y a ver si me puez preparar los trastes pa la chent esta del campo de trabajo. Cuán los emplearás, mañana u qué? Pa'l lunes los tiengo que tenir a mano. Bueno, ya te los trairé. Qué t'iba a dir? La escalera aquella que tiengo yo en el... Pasa cuan quieras enta dentro y te la repliegas. Aquí en el cuarto? En el cuarto. Venga, primero. Venga, abant. ¿Entra mucho el ruido o no? Ya está grabando. Acorda-te que las venden d'aluminio tamé, anque son un poco mas caras, pesan menos. Pesa tal cual esta. Tira, pollino. Cuan la tornes a emplear, ya trucarás. Dice hay que grabar. ¿Estás listo ya? Ya. Se fa saber a la chent del llugar que se vende malacatón de Binacet en la pescadería Marina, 3 kilos, 2 euros, y pa fer conserva a 0,60 el kilo. El podez encargar en la misma pescadería. Se fa saber a la chent del llugar que se vende malacatón de Binacet en la pescadería Marina, 3 euros, perdón, 3 kilos, 2 euros, y pa fer conserva a 0,60 el kilo. El podez encargar en la misma pescadería. Está, que no se mueva nada.